Setelah buron hampir 2 tahun lamanya, OW, tersangka penganiayaan terhadap temannya sendiri pada tahun 2018 lalu, akhirnya berhasil ditangkap oleh tim unit Reskrim Polsek Babat Toman. Kepada polisi, tersangka mengaku kesal terhadap korban karena telah merusak jebakan monyet miliknya. Baik, alhamdulillah, unit Reskrim Polsek Babat Toman di bawah pimpinan Kanit Reskrim Ipda Joharmain kemarin sore jam 4 sore berhasil melakukan penangkapan terhadap satu orang tersangka. Tersangka penganiayaan berat dengan menggunakan senjata api atas nama Elwani. Tersangka diduga telah menembak korban Salman pada tanggal 2 Juni 2018 atau kurang lebih 2 tahun yang lalu di pondok korban di Desa Talang Bunut, Desa Sengangit, Kecamatan Babat Toman. Tersangka saat itu menembak korban dengan alasan karena korban telah merusak perangkap monyet yang ada di kebunnya. Saat itu tersangka tersinggung saat ditanyain terhadap ucapan korban, dan tersangka mengambil senjata api rakitannya di pondoknya, pergi ke pondok korban dan melakukan penembakan. Saat ini tersangka sudah ada di Polsek Babat Toman guna dimintai pertanggungjawabannya untuk dilakukan proses pemeriksaan dalam perkara penganiayaan berat terhadap korban Salman. Gimana cara kamu nembak dia tu? Nembak dia tu cak mana waktu datang? Dia kawannya lah itu yang ketembak tadi. Itu tembaknya anu tu. Nah, dia ada kawannya, sebelah kawannya tu. Waktu datang kamu tu langsung tembak itu, dak ngomong lagi? Langsung ngomong. Kalau ngomong datang itu kau ni lah yang minta tembak. Iya. Langsung tembak kau situ. Langsung tembak. Sudah tembak tu cak mana dia? Ke kapal atau ke mana? Itu kapal dia. Kapal. Kawan itu ke mana lari? Kan ada kawan. Iya, kawannya ada di situ lah. Nolong dia tu lah. Iya. Kau ke mana waktu itu? Langsung lari. Lari. Coba ya, kau cerita ke dulu, mak mana awal kejadian ni? Dari awal kau ngambil gantinya ke bedil kau, kecepek ya? Nah, kecepek itu sampai kau itu apa? Datangi dia, pacak jadi nembak itu, mak mana? Ya, aku kan itu depan kebun itu lah. Nengok tu banyak kenalnya. Nah, aku balik lagi, ambil kecepek itu. Oh, pas nembak, dengarnya apa? Pas pulang lagi, nah, dia baru pergi dari itu tu, dari papan tu. Ini terbuka itu. Oh, dia terbuka. Ini ada lagi. Oh, itu ni dah kata lagi. Kau marah di situ. Marah di situ. Nah. Dia kedengaran, jawab dia. Jawab apa dia? Kata dia, "Jangan ngomong di situ, kalau berani di sini." Nyari bae katanya. Oh, kepilih lah yang itu. Apa nak nembak katanya. Oh, jadi pergi. Aku pergi. Pergi, dia pergi dari situ, balik ke rumahnya. Balik ke rumah. Dia duduk di bawah rumah. Oh, kau nyusul? Iya. Kau bawa kecepek? Bawa kecepek. Kau tembak ke arah mana dia? Hah? Kau tembak ke arah mana? Tembak di sini ya. Tapi dari depan, dari belakang? Dari depan. Dari depan. Berhadapan kau nembak dia? Iya, tapi ada kawannya dia orang dua main lah. Gandeng. Jadi belakang kawannya tu. Nah, kawannya kena tak? Dak, aku takut kena kawannya, kawannya dak ngomong. Dia yang ngomong minta tembak. Kau kecepek itu dapat dari mana? Aku nemu di kebun. Bukan buat dewek, bukan. Iya, bukan beli, bukan. Nemu. Nemu di mana? Di kebun, bikin kebun itu lah. Nemu itu sebenarnya waktu itu untuk ini nyapu kebun. Kalau selama 2 tahun ini lari ke mana? Di sana ingin. Baru ini. Tempat apa? Di kebun. Tempat anak aku. Di kebun juga. Berapa tahun kau lari? Tahun. Hah? Tahun. Kejadian itu kapan? 2018 itu. Jadi selama dari tahun 2018 sampai sekarang ini kau lari ke mana sampai sebelum ketangkap itu? Di Keringin, tempat anak aku di Keringin. Kau sembunyi di situ?